Wa, praga balu acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB di Luanakara. Pada pawadarang ya na pulu ni Mauri, mala de kata mai. Di malawi maka u Mauri, pamunamu gama nyia mata lalu mu. Dangdang ia na pakatanang ngera na namu. Au ia kadika pumi pahimang walu ta pakatanang mania. Aka ia lang wahina pakatanang mania ma ngera na kabana api ma ngera na pakalua. Pamahagang na duka na paita na mu. Bulaga maka u Mauri, pulu mu, kamu tu kanama, na gani na pagumamu gani. Amin. Pada buha, aku na parangga tarang ya, wana taringu wasi ya. Judulna Bana Pakatanang Kaka Mauri. Kapa ita data buku ni Ayub ko 78 baju aku namu nama bina na 5. Au kama puo bangko ma kapuni na tau tu. Dik nama laku tadani tau tu nama ayanu. Ode buha, talang rahade nangko beta nangka mu uda. Dai muna pata pakatanang. Gani tanawal na gana mu kudu umu. Bisa ya lolu pakatanang. Ke ya umu. Ke ya lolu na nang pakatanang. Bena tomaya mba na haduka bangkurak. Beta muna umu kudu matu-matu pakatanang. Muda na buat na umu kudu na haduka na mu. Lang pakatana. Raba ala pia ku yala ne bana pahima de. Gane ya na pakatanang i tu dola. Taga yala nga ine raba ala banda pahima de ya na pakatanang. Biha wal bana pahima de na pakatanang nga. Waimu pakatanang yala ne meu. Di bana mera, mapakatanang i Ayub. Ayub dia, na tau na punya dia. Ganda ya na pakuta ni do. Takana raka yale ya, na harui, na haduka ta. Bo. Mula danau, Ayub na pakatanang waina, na makubu, na maladi tamu. Mangalana, Mauri, dai mane, mana pakini mana, na pakatanamu, Ayub. Saka na pahima waimu pakatanang yala ni Mauri. De Ayub, dia kare kena pajaka pulu ni wain: Au kama puru bangko mata puni na tau. Gini ai. Au yala kama hala aku tadan tau ku nama jalu. Gane na pawuku ni meu ina pakatanang tanono ai. Kan ketu nambali ai Ayub. Ba iye ala Mauri nama ai ni kuwa. Mana puru tapuni na tau ku lupa bana toma tadan tau nama mayat. Dai mangkawara gera balia nama mera. Nau, pada buha, i Mauri da iya ngapawalang da omane ya. Pati imauna era Ayub di na haga na harui na haduka. I Mauri na iru lo da ya Ayub. Uma na pa ita ya. Gera take na ai kuwa para mu. Ni ya la duta. Talang haga kadeka na haduka. Pangala da duta, kata paharainya di ale a. Mula na nau da'ani buha, mala de ka dota ngara duka. Kata nga hunu takir. Banga dana ta. Maka paharai daba na, namburu ku gana balia. Era kaneka ama na napa agani ai. Tanamu, ita tapakatanang dia lino. Ngau mina pataka yala de. Makuna, mata engkuan, mana ku tanda. Gana mina kata. Amin. Mala de kata apa. O Mauri, ladang ki na papakatanang waima, mula na kana haduka harui na pahaga mata dalu mu. Mata di mula na, o bali mu, tawe ya. Na pulu mu he pana bali na kana. Ba iyo ka o Mauri, matoma ya, mako na na tau nama toma ya, nama yalona. Mula na nau maka kampiti, maharai ni akan mu kuma de o Mauri, mapatika nana awa ko, nama paleka ya. De o ka Mauri, maka kadini pakini. Mapatene, kadani, pakatanang. Amin. Oke, buha, de no, nama pulu mapanda tarang ya, nama like, subscribe.